Июль медодзза лунсянь Кудымкарын пондӧтчис челядь саддэзӧ местаэз сеталӧм. Кинлӧ нія таво дӧнзисӧ, тӧдіс миян съёмочнӧй группа. Эттшӧм ыджыт очередьыс кар администрацияын ӧні быд лун, кытчӧдз мунӧ челядь саддэзӧ местаэз сеталӧм. Быд ай-мам сетӧ бы ассис писӧ садикӧ, но дошкольнӧй учреждениеыс быдӧнныс понда оз тырмы. Эта проблемаыс не только Кудымкарын. Уже выдано 180 путёвок. Ещё в пределах 200 путёвок мы выдадим детям в дошкольное образовательное учреждение. Это дети пойдут от 1,5 до 7 лет. Ещё комплектуем до сих пор подготовительные группы. Это дети, которые приехали из других регионов. Комплектуйтны списоккез пондӧтчисӧ май 7-ӧт лунсянь. Нія челядёккес, кӧдна сэтчӧ шедісӧ, мунісӧ медкомиссия пырӧт. Ӧні сэтшӧммесӧ виччисьӧны карись быд челядь садын, кытӧн оссисӧ ясельнӧй да сора группаэз. Комплектование проходит по месту жительства у нас. В 19-м, в 17-м и в 14-м детских садах будет открыты по две группы. Это младшие ясельные группы. В остальных детских садах будут смешанные или ясельные группы. В основном детей 11-го года рождения комплектуем. 12-й год рождения попали дети льготной категории. Это многодетные, служащие в прокуратуре, в СИЗО, в полиции и в пожарной части аттестованные. Желающӧййес челядь саддэзӧ зэв уна. Вот и Мария Гордеевалӧн зонок виччисьӧ этӧ шуда лунсӧ, кӧр нылӧ сетасӧ путёвка. Кагалӧн ай-мамыс кыкнанныс уджалӧны образованиеын. Но некытшӧм льгота эта понда оз ло. И тыдалӧ, дыр эшӧ ковсяс виччисьны. Стасиклӧ вӧлись год да 6 месяц. Челядь сад нылӧ кытчӧдз оз кӧсйӧ. Нельзя же быть ко всему таким безразличным, это ведь касается нашего ребёнка. Ну и по садику, естественно, мы будем обращаться в суд за тем, чтобы нам предоставили место в детском саду. Потому что сейчас ребёнок уже тянется к родственникам, вернее, к ровесникам своим, а мы ему, соответственно, этого всего дать уже не можем. То есть как он дальше должен у нас пойти в школу, адаптироваться. То есть это всё очень сильно влияет на его психическое развитие в том числе. Гордееввез надейтчӧны, мый матын кадӧ нія сё жӧ вермасӧ корсьыны садикӧ. Одзжык эттшӧм возраста пиэс ветлӧтісӧ ни дошкольнӧй учреждениеэзӧ. Ӧні законнэс вежсисӧ, челядь саддэзӧ местаэзлӧн дефицит сідзжӧ некытчӧ эз ӧш. Сійӧн кӧр сэтшӧм семьяэзлӧ виччисьны путёвкаэз, веськыта висьтавны некин оз вермы. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.